Küse kümere süno ushupha no rüzü zü lüküzü hio Reka Mero, Kezha Khuzha Tephe Sports Association. U tütha tütse o shiri, Kezha Khuzha Tephe Sports Association lo küve thüyo süsüno vo, pukre thüyo Vekutho Soho, küse tümüza no ushupha lüküzü hio, u tütha tütse o shiri, u shiri Phek Area Wrestling Association lo küve thüyo süsüno vo rüzüva. Hisalo rüzüto küva Huluyi D Vadeo Sütsuku, mu pukre thüyo Nezosa Nyekha Chozuba Range, neni vüchiri ne do di tüva nono message yo. Acha lu menmo kebe Reka Mero, pu atsü tinzo Kezha Area lo küve kümütsü süno u rüzü süve. Hetsu thige tümüza no shupha küva Vekutho Soho Phek Area ve vate. Hetsu thige bayo zasi kaküsü, katü künayo shiri Vekutho Soho Phek Area ve vate vele. Liküsü hio Vekutho Soho Phek Area Wrestling Association, pukre thüyo Masheve Resü Sütüku Area Wrestling. Hisolo rüzüto küva Nezosa Nyekha Chozuba, pukre thüyo Wetelo Wetsah Kezha Khuzha Tephe, nini vüchiri kürüde venu no message yo. Katü künayo shiri. Hio hi Rükukhoto Khüso Chozuba Area. Pukretho hüphe chepa tümüza küsü hio hi Vekutho Soho Phek Area. Hisolo third round nano match kiri thecho rüzüto küva Latso Kupa Kezha Khuzha Tephe Sports Association, pukre thüyo Tsühüta Thülo Sütüku Wrestling Association, nini vüchiri nini doti tüvü nono nini message yo. Katü küna lü shiri finish zasi kaküsü, hüphe chepa tümüza küsü Vekutho Soho vele. Katü küna lü shiri finish zasi kaküsü, hüphe chepa tümüza küsü.